Añahein luma nibu Carlos Lino, lasubusiagüle kama Obligado. Kama tafiduba liri le buga nibu Obligado le, le lachüla buga Obligado le. Ay, guay. Iri le, aba buga hadügahan Bernardesgu hama Linogu, sinda. Oh, okay. Yagüta buga ñein tuéi buga luba finado Pepe gu. Ya. Tuba nati. Ñein ümadagu. Ñein gu salá, ligía mamu nuagiñe muna. Tuga bu luba Ole. Yeah. Ñein, ñein ni adügahatiñu ha adüga, bueno. Auti nátaha ñein. Gagürütina giñe buga ñein lun nátahani haña luagu. Bueno. Mosuti labéima houn wau. Contar que le buga súngubei átahati ha lun hóuwehan. Aba habéimaha wau, bueno, héigua ga sun hóuwehan sun buga. Átahatiña ha, bueno, nuguya. Úati ni kata luagu, gunumuti sun binu le híchugubei nun, gunumuti sun cerveza to híchugu, pero móuwehantina. De ahí, pues, ábati nidin luma buga ñunniña luma Paola. Náfuridun tídangiñe gayunei to lúbiñoun meme buga Ole, ñunniña ñein, ligía labuinhan nau. Aba náfuridun, aba néibagun, aba nidin gayuneigu, nachülübei gayuneigu, bueno. Ábati, aba funa nóuwehan, supuestamente. Ñéingiñe nege Obligado. Debe lubeiti nagagudun lídangiñe óuwehani le, sun meme bugati átahatiña ha. Ligía gaali ni hama dei lumubei dan le óuwehan. Vamos ya, ba katei. Ida liña san óuwehani, bayanuha nun luagu óuwehani? Ida liña san liabin lun hasandina gürigia o lun hayabin gürigia buga ha, águyu hayabaña, lunti rekarnabaña lan luagu úgubu le bani, lunti hayanuhan, ligía le, ma ítara, liran bagatei ligía? Ligía, aha, óuwehani hamugati kei lóuwegüdünibu le, le busenbei lebelu layanuhan, busenbei layanuhan bidan. Sea bagütü, sea báugütü, ya algún hermano ya difunto. Yeah. Bueno, ligíati bátahaba lubéi. Ligía, gagürabadibu tia, medawawaguba, beluladaguba, beluladaguba. I lunti, danme lan me lachülü oura ligía, ñéingiñe le mama súngubei lun hayanuhan. Ya. Lidanti átahani le, kati badügübei? Ay, ay, no, átahani le lúngua. Ñeinba tidan ügürai. Busenti wa lani lebelu, lebelu, aha, luéidiga hamuga ñein baña lan nahaite. Busenti layanuhagüdüna lunti nuguya, por medio de mí. Gawa lan layanuhan. Okay, okay, okay. Ya, no, busenti waba wadügüni yanuhani le, ladüga, ya, subusi wamani hínsiñe lan anichigu bun, gafaitibu, gaumahaditibu, kesenihaditibu, babe sun le bachülürün wéidan lesenihan uguñe, wayanuhaña buga lagi aniha lan dan, hadani Rega. Wayanuha luagu Rega, wigibu buga ya Limun, aban widani, un momento, buga funa madañuhani lan Rega kei buga ñǘbü buga. Aya, Rega uato lubá, no sé ka lan uagu. Limuntima lubéi uato magüdün úduraü kei buga yu. Héihaña híbiri gürigia luagu lan, ladüga lan balansu beyu. Gawati hamuga lan, magayati hamuga lan fiú unu. Héihaña híbiri gürigia lubá de mayuahóun wali lan bei. Gawa lun layuahóun, ida hamu. Ya, ya, naganbun buga luma yau Chanu que léihaña nun a veces keme buga. Anhein lan gawa lubéi nudin, woudin. Adügaba, adügagüdaba dabuya ígini, yagüa luagu San Vicente, liña nun. Anihan tal vez ligíabei lan layuahóun beya ígini, ligía lun humani abigiu, niña, o bachaguni bana houn, liña nun. Bueno, ariengatina lun, bueno, le meha oura baseminaruni wadügüni, bueno, gayaraati woudin, anha giñe busenbei numa lau, gayara nan wouya nun lau, niña yebe lun, pero nuncati buga lasuseredun, dari buga lun nigía lan agubida. Ya, porque lidan buga regla le yebe buga, ni aban labouchaguna úduraü, ni aban laweiyagudua lan watu, anihein libuga ri, ya, ya, anihein libuga eba, moumouti, gañeirani musu salu, porque lau buga lageñe, lau buga seinsu wageñeha salu, madügati buga kei funa salu. Porque yubu buga luma widü hati le, nefu hati ligía buga, ya, bai la regla. Bueno, habouchaguati úduraü lubá, luma gebei buga disi, unsu hati, bueno, ladügün buga dan ya. Kei buga le mapuente wamá, bueno, iba yágiñe lun Fansiu, o tidan ba tuku tuku budi yágiñe lun Fansiu, o beiba yágiñe lun Lemein Seu, lun buga bágüdün baronesa lun, anhein gabiahan badibu lubéi, si no, budi ba tidan Mila Patria, yágiñe lun Fansiu, damusegun lun ñéingiñe ba lan bágüda baronesa lun bachülürün tokou. Anheinti buga úa to masuseredun lun lárigiñe buga puente wandua lan, dügüwagiñe buga dan yaali mugu lei, úa to, porque yubu buga luma buga disi, unsu hati. Bueno, le buga furumiñeti üma le tani municipalidad to buin le buga. Ani aban fusu yagüta ñein tubéi huban, neiba aban tidin fáluma ñein ümadagu. Bueno, fuma buga liña maihin wagubeiti habusu liña dan le labuinchun duna yaali mu. Ani básügübei fedu ya 24 ya, chuchu buba ya duna. Pero casi bei maihin wabei masuseredun houn bei fulasu ka danbei ligía lun uguñe weyu. Gayaraati hamá hénrenguñein ñein, yeni tia, pero afeiñoun houn labu furumiñeti üma liña to tani municipalidad tau guya. Entonces, ya, luma ya buga tudu ya clínica, ahí go bau lo dagá gabu sandu. Ya. Ya, fue yo di botau guya. Ya, pero masuseredun, masuseredun, i kei buga luagu, kei ya buga nega hun hawagu regla, ya, bueno. Uguñe ya buga regla, porque dan buga ligía, pues, buin, buin tubabu sun seni to ya ha regla. Habouchaguati. Añaha le buga trabajo bei. Bueno, añaha waubi, lun giñe habouchaguni, pero masuseredun houn bei caso to, no sé, wafigoun lan, katei lan, bueno, pero masuseredun houn. No cambia houn te katei, lan giñe buga, houdin giñe marigoun, natuya ha Garifuna, mita ha te buga katei. Amba nabiama na buguya, igu di buseniha, pero bau lan aban nibureiti aban to. Luma gumbihani lubá houga, legu bu madani tina. Oke te mafisi tala, como mabusi oba lun. Gibe tu ya ya limu guentó, máfuliha titi. Yebu buga, úati buga, eyeriñu, hiñariñu, gáfulihatiñu ya. Pero iseri nibureitiñu guentó ha agüriahoubaña lúmagiñe 2000 lun ñahoun, gíbetiñu máfuliha. Máfulihatiñu lubá. Lubá taigi tu bomba gige tiraü, teibuga beyabu íyagua. Fulasu gi lubá wala, teibuga taigi tu bomba gige tiraü, teibuga landini. Híyaguba hágawaha. Úati tibu irahü lun begu lun mafulihan. Béiwati irahü, úati irahü lun begu máfulihati lubá. Ñüdütiña agübürigu hau. Ánheinti uguñe weyu lan giñe. Ámuñeguaali bu sun katoun, bueno. Ibidiñeli buga íyaguni houn gürigia, múdinhaña beyabu, múdinhaña landini lun híyuni ha plástico, porque modernohali sun katoun, pues. Nibuagu ni aban katei. Siempre naganbuni úraga le. Luagu nege buga budi árabu luma weiya. Luagu nege adúagun hama fiu hulahüñü. Isera manu babauda te nege, aganba naali abahüdaha nei nege nubahei. Pastor. Le bián aban libágubei le abusuragua nun líchuguni bián lúhabu, úaali le guentó hadan irahüñü, mani lásügüba mutu wama, mabusugubeiti bun. Ati le biyahü lun líchuguni bián lúhabu mosu begu pasteku, ma ítara liña dimurei. Ida le. Ai, pues lubaragiñe buga katei, ida le buga katei, abahüdahabuni lau licha, ladüga sagü lásügüba aban katei, pues ita nenu hatuawa luma Chabelu, labahüdahabu lau ñebuga laduagun luma peña ya, ladügübaña peña luagu, bueno, namugei Chabelu, abeiha lan giñe Bungiu sielu, que lenege tiña luma la leyendo, wéiyaali mutu le. Lega netu le bola digei güey sielu, anihein lan Bungiu. Wügüriti lan libidiñe ni gala, aba laga, güey, Bungiu, le láfuruni, le bi boku, bi le boku, le gelo. Seu gal, duna luagu. Ligía na laga gudu. Ai, huma, edi dimurei. No, pues este hombre tiene todo bueno. Aban me buga woudin lun wachuha fiu yaraü. Porque wata yawe me yo malawa su luma pa. Pero weyu tu me buga ligía. Le aban woudin lun. Lárigi wáchuguni wayo wato wadayu aban weihin aban wayamaga. Cuando iba goña dulage buga. Pino yoni. Porque tuma ime buga aban nitu. Ñüdütiba buga le wama. Bueno, lidan me buga sun wadagimanu le. Achuha yau le wama, mudinbei buga átaha wama, porque aban me buga lidin wéiyaali tiempo outu lun me buga látahani, pero ñüdüti me ídeguei. Achuga ime buga sun yaraü wato. Yonke buña yaraü wato, bueno. Aigati wachuhanu yaraü wato sun hame bo wachuha yaraü wachu luagu ati lugu bugun panu. Eihatina te baba. Aba wayamaga ya gai neti me budan, abati nawaiyun wayamaga to. Hédiati wügüña ha. Ǘnabumeti buga. Lunme buga tárügüdüniwa supuestamente wayamaga to. Leme buga le naha lan huañu tuagu wayamaga to, lunme buga nimi ya o lan. Ligía waganbuni ladürügüdün katei le. Leme wasubudiragubei. Wasubudiragubei woungua, pues. Ródia hamadu ameba. Animal. Así. Bueno, ka mutu tagi de liruta. Pero hagía wai. Tugu di lubage pantanoso lan, kei fulafulati. Ya. Sentiti béibagu gíbeti. Por lo menos nuguya oura tuguya, bueno, darítina aban cueva. Afenda lani lan kaanga dili, bueno. Anheinme buga ti Yoni, ligíatima chülübei muagu, porque ligía suiza bei wawagu. Anheinmeti wapa, ñeiñounme funa buga ba wewe hula hula hulatu. Ledi a hueco ligía ñein. Kemo wanse. Anhan. Abati láhulun tídibu ñein, se queda el hueco. Ya. Aba lebelun ya le ñeinhin. Bueno. Aba la baja, bueno, pero aganba gunei lun wáweina lan. Sagüha nü, lü. Óunaba lan lúmagiñe maganbagun, aganbagun woungua darí lumoun aganbagun lan wóuniwagua. Pero Pero ya hati ni malua houn. Añaha no, nos atacaron. Bueno. Lebe lubéi. De ahí aba tagai me buga le fatiga la no, bueno, nufatiga me buga, aba tayoungiñe lidan vez ligía. Dan una ti fatiga to nigibu, solo mi cuerpo queda dentro del agua, nabulugu gein tafuacha lun. Ligía naganbun takouchun aba. Ui, ai me naganbun nuboule yau kali se wida halime funa buga Yoni. Bueno, aba hali náfuachun. Aba hali náfuyahan luagu louba. Aneinbo kali sagubo légiñe louba árabu. Porque lóugua edun louba beya. Ya. Aba hali náfuyahan, neñagati lun, bueno, leñagati nati buguchi liña nun, neñaga lun. Lidoun fulasu le ñahun, naganbei lagumuhóun lawon. Aba luafañu lídangiñe fulasu le ñein lubéime buga ladaya nuguya le. Aba woudin fayafayeina fayafayeina, nega lun ñahun nadaya lagumuhóun. Lagumuhóun, naganbei lagumuhóun lawon. Niati lun, naba haluayu. Wáühaña buga íyahei, wáühaña buga goba íyahei, wáühaña íyahei, madéi wamuti. Wadayei me buga lidan meba hueco le, héiguagüti me buga wewe ñeinhin, ñéingiñe aba lidin hueco le ñein. Mosu wáchugun wewe lun wáhuchuni lóubawagun, lun wawañu luagu wewe lubá wasagaruni ñéingiñe, porque ya siñagualime buga lungua. Taba ligíati mata ka habéi, porque añahagua lan wachülübei lumoun. Ay. Seti me buga, bueno. Wagíati luma Yoni, oura tuguya buga wagía ñǘbinbei. Anhein ligía, bueno, mosu ñǘdünguagü lan nügüwa tidan ügüraü luagu abinafi, porque meihin ali, mosu ha lalu hóuniwa me pon sun añahani animalu ha luéi, mosu me buga lanügün lanügü hospital. Ah, ya. Ligíati líchugubei aban katei, ligía hínsiñebei me yaha naganbuni, ladüga labahüdaguniwa aban katei, sagü labahüdaguniwa, hakanbiaduni gürigia, ladüga ni aban labahüdahóuniwa nun, luagu nege buga asügürübei buga, a veces ha. Entonces si aba nege huditiña guya, aba nege haganbaduni guya, lun nege dan baganbaduni guya, lun nege aganbali ayuhaduniña. Pero ha nege buga animalu, lun nege duna, lun nege hasa. Según naganbuni. Sí, sí, gürigia ya íchiga, leiga nana íchiga, condimentari, pero tenía que labi nege buiti lun lasuseredun. Porque esto sucedió como las 9, 10 de la mañana. Lun di kali será que estaba las 2 ürüwa aban. Ah, ya. Ya, porque animalu tiña ha, bueno, no sé si achülüha giñe lan ñahoun, porque antes sí, áfatitiña animalu, áfatitiña houn, áfatitiña bágasu, gürigia, maganbutina hamuga ya limu, pero áfahañaña gürigia katei ha. Gürigia, porque según te bo lura katei, esos abeja. Ok, wow. Barüwagutiña África giñe lungua hadüga aban mezcla hau, lumoun nege híchugun más miel. Abanti ingeniero nege anügübalin, o una persona de esas, anügübalin ya Brasil, Brasil giñeti hayabin animalu. Ah, wow. Brasil giñeti, giñeti aban watimbadi hamani casi todo el continente americano. Porque es fácil que ellos se vayan reproduciendo. Pero en los últimos años yo creo que las cosas han mermado un poco. O sea, ni me guía porque animal asesino, pues, vene sí, un asesino, ya, asesino. Ya úatitiña katei, ya la ya pate pelu. Ya, como lazo amu. Pero ladunougu, abati lasigiha asu bien. Camila, gibetiti katei ítara, gente que más vi. Ah, ya va. Miguel, Miguel. No, no, esa era parte de lo que queríamos hablar. Le vamos a ver que Gauma, ati san wemu, uyanu badügübei o wagütübu. Wagütüna uyanu, le adügüwa, le anhiña buga nadüga nun. Lubá óuma ñein buga, bueno. Yo nunca hamuga buga negu, nóumahaba lan. Porque lárigiñebei ladahana náguti ayi, amei, óumaha. Bueno, lárigiñe me buga wálüdün óumaha. Lárigiñe ligía haleagun nun lun lan nawoun aban wemu. Nídiba te ñun lóubawagu, lubá nagumeseruni wemu le, pero másu nubéi. Ligíaba continuare. Asigei wemu le. Ánheinti hamuga, bueno, góunabaha, góunabaha, óunabahagütina. Ánheinti hamuga lun nagumeseha, magumeseheina. Pero de repente, un tiempo lárigiñe me buga lóunwe lan náguti yayi, lóunwe funa buga náguti yayi. Bueno, pero au, pues, naha me buga sigue hama óumahatiñu. Pero dánti ha lárigiñebei lóunwe wéiyaali le, kamá hamuga hamugati giñe buga, encarnagüti hamuga nuagu, pues. Porque, sí, porque úaali me buga wemu siñá numuti awa. ¿Me entiende? Úaali me buga wemu siñá numuti awa, bueno, ok. Gayaraahali nagumeseha. Porque añahein me buga ha wéinamuhañabaña nubá ñein. Aún todavía, gayaraati nege ke háwaguba lan bián ǘrüwa wemu, pero máwatiwa seingü sisi, o másutiwa hamuga aban óumahani. Ai, añahein san iseri nibureintiñu guentó hamuga kei buga lamiñe náguti yayi lun hamuga lóudahan bun, lun hamuga anhein gubegu, ñahabame ha naiga, ñahabame ha óumaha naiga, o ha lo óumaha laiga. Añahein san úati. Hagía yebe nabusenrubaña hamuga lau sandihadina lan le wató gayaraahali hamuga ñein lan aban bián ǘrüwa wügüriña, ǘrüwa nibureintiñu, afurendeirei hamuga le porque wanichigu. Wanichigu, wanichigu. Pero hínsiñetimati houn wasaanigu, hédin lidan libidiñu ni ga au, afichóu, afichóu ni, luéi hafurendeiruni wanichigu. Porque ya wató hamuga, wató le lunbei hamuga lau aban uyanu bun hamuga, wató ya, wató dan, wató. Kei úa hamá ya úati, úati óumahatiñu ya wató situ. Ligía dan le anihein lan mutu nufu ya, anihein lan Loyu, anihein lan Solisi. Hagíaba hamuga aban uyanu bun, añahein hamuga buiti, haibei hama híbiri óumahatiñu wató, óunabahagüaña. Ligía nunca lubéi naguni hiñáruñu, hay veces lun dan le lau hamá gádürü, ǘrüwa, seingü wügüriña ha lun ha nóumaha hama hiñáruñu. Aunque mama lan yebe mosu, pero hay veces sí híchugun erei woun. Ayi, porque anihein úati, úati wügüriña, bueno, keiti buga le aba lan habeluhan wügüriña ha waganagun, bueno, níchiga gubeiti ha erei houn lun híderaguni na o nege houn higóugu híderaguana. Ayi, porque ani dan ha le hayahana hamuga lóumahani, anhein úati Rolando ya wató, afe nuwa lan Chitu ya wató, úati, úati Loyu. Bueno, anihán muestru Sixto, bueno, au wati giñe muestru Sixto, ani ha nege houn, bueno, heiba te lun muestru Sixto, anihán Chilu wató, bueno, nege le anihán ligía giñe acepta ya, aha, íchiga ahauni lun lasigiruni wató, bueno, porque óunabahaali giñe. Óunabaha, óunabahaali Chilu. Ligía giñe hamuga hádangiñe hamuga, anhein hamuga anihán, anihán luma huíguati Mitu lungua lun. Bueno, Mitu óunabahaali ebegiñe, pero wéiyaha beiti Mitu, bueno, madeirubei, bueno, pero óunabahaali giñe Mitu, óunabahaali ebegiñe. Au busentina feridi óunaha bei nun fiu, le buga le muha, ka ligía le, Ventura, le bagüreina, ladüga lóunahan Jorge Ventura nun. Don Henente fiu giñe, bueno, anihein ligía lidan naha labugaha, lidan naha labuga nafidiruni, aba hati naganbahani. Hínsiñeti buri katei le nun, deme hamuga náguyu weyu houngua luma giñe lan noudun ua hama. Ni no, hínsiñeti buga noudaba, porque dema le añeinti houngua ni kei lan bene, bueno. Wadüga hamuga aban óumahani, aban grawa wamani, porque anihein meha ñǘbinti Luisito una vez, túbiñe lagütü, busenti nege buga CD lídangiñe nóumaha, aha. Bueno, ñǘbinti, adüga wamuti óumahani ligía ñein, bueno, grawa lumuti, adügati CD lídangiñe, gadeirügüti ni CD. Pero hínsiñetima hamugati nun kei lan bene, buga lun hamuga wa. Nadei aban seingü sisi ha wügüriña, ha joven. Mabuchabei yebe nuagu lun hamuga negu ka ítagaba te oura wóumaha gayüwa. Lun hamuga wañüdüha. Wañüdüha. Pero si ye nau yebe hawagu, ha óumahabaña, lühañabaña óumaha numa, wañüdüha hamuti hausu. O sagü samudi, o sagü rabawe samudi, o dimasu, bueno, ok. Wañüdüha hamuga, pero no, fíjate, maniti hamuga. Wachülüba, wachülüba hañahei, wachülüba ni aban bai yagüta lisaani Justo Mejía, le no ligía baka, nege lun namule achülüba. Ítani sibuya biñahüñü ya watu enga houn, wanega mau, megu bana houn inó, porque hagía le mégeiwabaña hamuga lun hamuga. Hamuga hafurendeiruni le, porque níchugubei buga fe luagu óumahani. Dibíati buga lani ida liña lan lita, lani orihei nun, pero níchugubei buga fe luagu. Náugaste luba ya yéñega nun kei. Mosu lan buga loumahoun lau wügüri binaafin. Louma toumahoua lau wügüri rabaan weyu. Gayaraati lan según lan, según tiwa to, según labuseeruni labueme, ye. Pero le nege ti buga timati, boumahaba tárigi wügüri rabaan weyu. Anheinti lárigi wügüri ligía buga fume óuguti babua. Ay, gaya. No, wéiriti tia aheiduaü lan aumahani, lan abaimahani. Sí. Wéiriti tia aheiduaü tia liña. Luagu tia, dan te baganbuni, keina buidu hamuga, buidu ligilisirugu, ábati katei lani coro, guditi, ábati katei le wíbini giñe liabin. Así es. Pero keina mo hemuha, hemu ángeles lau chumagu. Liabia, lichabei aumahani, lan abaimahani. Así es. Pero gíbetiuti gürigia, létima wáganibei guentó aban sistema hani religioso lun desliga hamá luéi anichigu lani Garifuna. Ladüga huiyu, meferidirun hamuti hita ni, lubei giñe hamuga musulmanes le hítagadun, le hani cultura, siempre practica hamani. Hani religión, siempre practica, pero wati confundir hamá aban katei luma aban katei. Así es, y te wagía ti guentó lachibuña wábulugu sun lan le wámabei, hasta lan wakolo wuiba hamá. E guentó te le woun. Itara. Ai, de que furisu wébuna lan wuiti, magülegu lan wuiti, amudiuni lan wuiti, you know, pero mudiuti luagu lúragati aban katei, de que wuiti lan, ani lan aban liwani ísini lidan ka wuiti, y de que fumeti lan buga gürigia ladügün Bungiu ligíbuagu ubóu, wuiti, wuiti lan. Wuiti. Lo que pasa de que habo buidu ba lun, doidía, aba hadügüni aban katei kei le auti, habusien lun laganbuniwa, lun giñe laliuniwa, te ñéingiñeti wabusien lun misiñegua wamá wóuniwagu. Así es. Ai, busien wamá lúntima harutiba lan hamuga agumadioun, luma lániti haruti negocio le, avanzarati hamuga. Lau Garifuna, ua avanzar. Así es. Subudi katei le, es un sistema de denigrar, you know, es un sistema clasista. Entonces, bugíana buiti, ae, pues, ega bai biri nibu, wagumucha lau bürüti le, lau. Niri wawa, Carlos Lino Castillo. Ega niri bai. Aba gei niri. Aba wügüri. Afagato luagu libagari. Ae, mosu wadügüni yanu le susi nuti ínsiñe lan anichigu buga, seneihadi biña, gañahadi, na gáhinadi biña, you know, sun buga katei le, waba wege, kambia wala katei. Te famoso buga wayanuha luagu ti bagari. Así es. Seremein. Thank you, Nero. Itara. Itara, baitatu, baitatu.